Hello, chande kan taibu Konyak, chatnyu Konyak kahtalan. Tao ngao pha chani, ilak jingne pei ngohnang. Toman chatnyu kahtalan te. Office lan jia. Hanghi toishao lingpu kahta jia. YouTube lan jia. Yao lipu ma ngohnang. Akan akan me ma ngohnang. Taowe nge, taowe chaiye peipu jingne ipei. Office lan te o, iya hango ye shingpu kahta ja. Mai mai yong she ye shingpu kahta ja. Hapoi, paper kota me yahpu ja, iya she, no, hüke inang. No hang, achang English Hindi shingpu kahta te o. Iya, yong mai yo ye shing hapoi. Iman kahtok te ye kema, im chingshao te ye kema, yong ne shingpu kih-e. Li-e lulak no, itepa she yao lipu, chaipu, ngepu ja. Hapoi, ye chaipu kih-e, ye ngepu kih-e, taowa kih-e ngohpu. Te hu ye te, chan hu ye tepu jingne. Toman chatnyu kahtalan te, shinne yao li ngohnang mi-e. Hatüo toman shingha. Menyi o, toman jeiheinao nyi, YouTube pe nyi te yao lipu video ngepu jingne yonge mong te tak. Hüke ngepu jingne ipei. Hapoi, mi-e aohing mik tak ke, yao lipu te. Toman janyange, ti la ye ngohlak jingne inang. Hongnyi wante taowe lingpu video. T O, Doctor T O Tunumen, hipak me taowe lingpu. Tao me-o taowe hükepu-e. Mi-e hangshinne yao lilak-e tomante. Hango ji, nange shingyang phei me, nange manyang phei me, toman-e okyang phei me, toman-e shingyang phei me halan. Nange hanghi linglak-e, lingtüoh, hangke ngohlak-e, hüke ngohtüoh. Waowe ye ngohlak wongpong. Mi-e hüke yao lipu te, mi-e hüke nyipu te, waowe toishao ye lak, ye anglak, ye talak jingne inang. Mi-e aohing mik tak ke, hüke, taowa iya hüke ngohpu, hüte iya hango ye shingpu, hango ye manpu, she ipu, waoyange toishao ye lingpe, ye ngohlak jingne inang. Ao, hanghi toishao me yongpu kahta ne jia. Ne, hatüo jeiheinao nyi, YouTube nyi te o inang. Nang nyi hanghi toishao ling, hatüo te mongphai lingtüoh. Waolak ne je. Nang nyi yepao phei me halan. Nang nyi okyang phei me halan. Nang nyi ye shingyang phei me halan. Mi-e hangshin nyilak, hangshin inchun ne menglak, mengne tamtüoh. Ate o, yonge inchunpu ma ngohnang. Atepa hango aji inchun yahpu. Taowa hango ye shingpu kahta ja. Toiha kahta ja. Hatüo jingne, aohi-e o ate inchun ne meng yahpu. Taowa hango aji, ajingne pa. Hapoi, numan hatüo kihpu te, hatüolan kahtalan te, janyange tiye, la ye ngohlak jingne hei ipei. Atepa hangshinne iyahpu hango aji. Ate-a inchun ne mengpu comments me nyanpu. Ülao kahtalan-e ma nyannung. Ülao kahtalan nyanpu hango aji. Toman Konyak kahtalan-e-o nyanpu ja. A video te laiya. Toman toman kahta-o. Atepa lai hu ye tai. Ünyoi ngoh wanglam tepa lai hu ye tai. Üngao, üting ngao yahpu üngao tepa lai hu ye tai. No. Hangjingne hüke ngohpei taowe yeshing. Toman ülam lili me hanghi ampu kan me jia. Kahta nang tepa, atepa hango ye, hapoi, nyoi ngoh wanglam te lai hu ye tai. Hükihpu kahta hao ampu kai no. Hatüo ja lie ngohpu yang ma she, taowe hüke taipu. Kahtalan-e ate lai hu ye taipu yang. Kahtalan-e ünyoi ngoh wanglam te lai hu ye taipu yang she, taowe hüke taipu jingne. Aohi to tao mongmeng nak ne aji. Ate aohi ngao meng ngao. Ate aohi ang comments amyang nyan. Iman jingne he yop pe taowa. Ane, numan ne o, Konyak jalalan ne o, Konyak kahtalan ne o. Toman te yao liye, nang te yao liye. Video ne jia, comments ne jia, hüke nge kema. Hatüolan te janyange, yetiye yengohlak jingne, request ne meng ngaowe. Ai, i ngaopu ang shupu te, i ngaopu a, ngao ting ipu te. Apu iye toiha kahta ja. Iye naha kahta ja, no. Hatüo ye taipu jingne ngao hu ye tai, hapoi. Yonge mong te takpu jingne. Toman jat she li te, yao lipu nge peipu, chaiye peipu jingne. Ngao hümpe. Yonge mong te takpu jingne ngao pei. Hatüo toman jeiheinao nyi, YouTube nyi te-o, inchun ne mengpu, aohi kahtai. Taowe hatüo te shatlak, taowe hatüo phei tilak she iyange ipu ne aji. Hatüo aohi kahtai, hatüo comments me nyanyange-o, shon pha. Ini shing ngohlak jingne she ipe. Ite tilak jingne, ite shatlak jingne ipu ne aji. Numan te-o, ta ti, ta shat. Mi phei ta ti, ta la she ipu khei, taowa hangne ti ne. Hangne mi te ngao meng ngao ne. Awe taowe shinglak jingne he ipe. Hatüo jeiheinao nyi te aohi ngao meng ngaopu shi, video lingpu shi. Hatüo aohi kahtai. Hatüo comments me-o, nyanyange shon phao she. Jeiheinaolan, nyaheinaolan, Konyak kahtalan, numan te mi phei ti la yengohlak jingne. Mi-e aohing mik take ngaopu ngao te janne ti la yengohlak jingne, request ne mengpu ngao. Shokono-e janne tampu-e. Hu, shoi.